Ekobodo, ami mama nsiri obodo, akama kama wete kobodo. Ọbọñ mi. Ma edo, okpon ibe, enye edo enyọñ. Ọbọñ mi. Mmedi ke ebekpo. Ọbọñ, mmedi. Nso mbọk ke afo emenyene? Mme erọñ ami mmenie ndikpeme ndi. Akparawa, ami mmokụt fi ma. Nso ida fi idi ebekpo? Excuse me. You say don't get what? You no get shepherd now. No, you can't say that. Usọ mi edi andikpeme. What? Thank you. Aya ya resa. Ndiọñọke, nja nyọñ ime. Akparawa, se ida fi idi ebekpo mi? Okay, thank you very much. You see, you know, you see, I have heard that you have, you know, give people solution. So that, Ate ke imikop ke amenọ mme owo solution. Nsidi solution? Mfịna mmọ okweñe. Nna, anye ekere didie? What's your name? Okay, thank you. My name is Doctor Canvas Ikpañ Ukwañ, alias 1630. Every Italian bullstar. Federal government appointed industrial cemetery destroyer. Akputa stroke. Don't forget. Ata akpun ekpek. Kpukpru oro edi enyịñ esie o? Ọbọñ, enyịñ ebiet etañ mbiam. Enyịñ awak abọhọ. Tañ mbiam, mbiam ufọk ete ke mene no. Abasi. Excuse me, and if you can't pronunciation that one, you can call me Udọkpan Udọ Idụñ, alias 005. A man of higher level of intelligence, a man of integrity, a man of vitality, a man of figure and Akende. Nso utọ mkpọ? Mbọk, bụp enye, mfo da asasịme sịme sịme. Anye mi si ofịk ebek. Ate nte ate mu yo edeme yọ. Nna Abasi. Asasịme o. Ata ndisịme owo edi anye. Tell you about, don't shout for me, okay? I'm a red captive. You get me? I'm a red captive. They have declaration me as a red captive in Egypt. You get me? Se idi mfịna esie, bụp enye mbọk. Ate ke ido red captive. Ọwọrọ die? Ọbọñ, ndatndat inọ. Oh, ndatndat inọ. Nso mbọk idi Egypt? As in, emen mkpọ ansọp. Ekpeni bere yene de be yon. Ọbọñ. Mbọk, enye me nso mbọk ida enye idi ebekpo? So wetin come carry you come ebekpo now? That's kingdom. Thank you. Now that is a very intelligent question. You see, right now if you look at the country, Anye ọdọhọ nso? Ate ima ise country. Nsidi country? Idụt ibaga. Oh, idụt nnyịn emi. Enye ise inam nso? Inyụñ ise se asụk atañ aka. You see, I want to be the one that wants to bring solution to the government. Anye ọdọhọ nso? Ate ke iyom iben solution idi government. Nsidi solution? As in, ikweñe mfịna government. Nsidi government? Government edi mbon uwane wan. Okay. Okay, thank you. You see, right now it looks like there's somebody that have seated on the top, doesn't know what to do. So I want to, you know, go and meet him and give him solution. Nso ke anye ọdọhọ? Ate ke owo etie ke enyọñ idiọñọke se enam, se iyom ikimeet enye inọ enye solution. Ndien enye edi ebine mi? No na. Anye ebine owo esie, enye oyom ukebine na. Now you want solve problem. You don't want. No, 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 solution no, no, from no. Above. What you don't get from me is this. I want you to give me the urgent, so that I can put it on my face. When I go there, they can't resistant me. Nso ke anye ọdọhọ? Ate ke ikedi man afo ọnọ imọ oil. Nsidi oil? Aran isọñ. Aha. So that ima iduọk ke iwuot, imọ ika imeet governor, anye iresistantke imọ. Nsidi resistant? As in, ama imọ. Oh, ama anye. Thank you, thank you. I want the government, what is called the government, to give me the approval to go into the classroom and teach the children. Anye ọdọhọ didie? Ate ke ibi ika ufọk ñwed ikekpep nditọ ufọk ñwed. Mkpọ. Nso utọ mkpọ edi oro? Ndiọñọke, yak atañ. Now, if you look at the Nigerian system, you look at the graduate. A graduate can't spoken good English language. Nso ke anye ọdọhọ? Ate ke mme graduate ikanna itịñ English language. Nna owo, nsidi English language? Mme ikọ mbakara. So thank you. Sometimes when they spoken English language, it looks that I want to vomit it. Will you keep quiet? Nso ke anye ọdọhọ? Ate ke ema esem ikọ mbakara, enye imọ iyom ivomit it. Nsidi vomit it? Ọbọñ, vomit it edi mkpọ mme slay queen esinam ke usenubọk do, ema ewuọ ekediana ke half world. Etap ibọkọ owo, owo osio mkpọ ọduọk. Ndo. Go on. Thank you. Now, when that have happened, when I teach out the children, okay, so that the children can comes out and spoken good English language. Nso ke anye ọdọhọ? Ate ke ima ikpep ntọk eyen ikọ mbakara, espoke good English language. Asụk usem mfia owo emi ke oyom mi. Idaha emi edibọ English, that is ikọ mbakara, man ana awak. Mo emi tina ye yom kuro mi na. Dem say why you dey find all this thing? Go on. Thank you. Now, if you look at the Nigerian system now, if you don't have qualification, they can't do anything for you. Anye ọdọhọ nso mkpọ? Ọbọñ, ndiyak inyọñ ke ufañ, esem ikọ mbakara ọbọhọ. After staying abroad for many years, that is why I have come to come and meet you. You get me? So that you can give me oil. When you give me oil. Excuse me, you can't allow me, let me finish. Ni ike aran, aran ikọ mbakara edi oro. Mama akama ñwọñ, unam ikọt mkpọ. Mfo isaña ebiat obio mi. Thank you for watching Live Nation Entertainment. See you next week, Saturday. That's only for Ufọk Akam o. But we can upload our video at any given time. So kindly subscribe to our YouTube channel to get notified when we post our video. Ladies and gentlemen, we want to say that Ufọk Akam live on stage in Uyo is taking place on the 3rd of May 2020 in Akwa Ibom, Uyo. Ladies and gentlemen, we want to say please stay safe. Don't move anyhow. This coronavirus, I know it will not come your house, it will not come near your family. But please stay safe, understand? We pray before 3rd May, everything will be settled in Jesus' name. Ladies and gentlemen, please share this video, subscribe, drop your comments. My hero. Now you they give me victory. I fucking dog. I fucking dog.